Yatiyawinakampi sarant'akipuniñäni, jichhax yatiyarakiñäni jilat kullakanaka, kinwa jupha achuwinakata. Aka achuwisti nayrja ch'ullqi achuwirakiwa, uksa tuqita yatiyawin utjaraki, uñjarakiñäni. Jupha, juyra, ayara, kinwa, yaqha sutinakampi uñt'atawa aka jathaxa, niya 5000 juk'ampi maranakani, nayra maranakaxa sañäni Tiwanaku, Inka, Altiplano thaya uraqinakanwa yapuchapxiritayna jupha achu. Aka manq'axa qurit sipansa wali yäqatänwa, ukhamawa uñjata nayra yänakana Tiwanaku cultura uksa tuqina. Jupha achu, aymaranakan manq'apa yapuchasiskakiwa Oruro, Potosí, La Paz, Bolivia Qullasuyu pata uraqinakana. Yapuchatawa suma qullampi, janiwa ñanqha qulla uchatäkiti. Ukataw Bolivia markan jupha yapuchataxa wali suma manq'atapa. Tractorampi ichha satxapxi. Wakampi nayra satapxirija, sikhapxirija, ichhaxa tractorampi satxapxi. Mayan niya 20 quintal apsusta. Aka qhipa maranakanxa comunidades uksan jakasir markachirinakaxa yatiqapxiwa jupha achuta kunaymana manq'anaka wakicht'aña. Quinoa lavada listo para cocinar. Sopa de quinoa, leche con p'isqi. Mejor que el arroz. Aquí tenemos también quinoa blanca, p'isqi. Pasiri urunakawa apasiwayi Ruta de la Quinoa Real Dulce La Paz markana. Aka wakicht'äwinxa uñjatawa comunarios jilatanaka kullakanakaxa amuyapxiwa ch'amanchaña jupha yapuchäwi. Ukatakixa mayt'apxiwa yanapt'äwi gobierno tuqita. Ukhamata jupha jatha, juphata lurata manq'araka, juk'ampi uñt'ayañataki, ukhamaraki aljañataki anqäxa markanakaru. Naya mayt'awiristwa, este, perforación de pozo, uma, wasiru jan aypisa puriti, ukat perforación, umampix puqukiwa. Perforación, motoranak, ukanak na mayt'irist. Pueblos andinos, pata markanakanxa waliw yupaychata uraqiru, yapuchañatakixa waxt'añawa Pachamamaru, suma achuñapataki. Ukhamawa yapuchata jupha achu, suma manq'a aka pachan jakasirinakataki, ukhamaraki jutiri jaqinakataki. Mä suma urapsama, jichhürusti mä qawqha ura qamart'awirakinan. Allá, allá. Samap, samap, allá, allá. Allá.